Cuci kakar mote. Di ne ati sara uti? Di ne ati tame keni pet nembo. ¿Te mar t'e̲ni? 30. ¿30? To̲'mi ma ga nu ge ha di pe̲ts'i 'ra njabu̲. ¿Te mar njät'i? Te k'angni mo. ¿K'angni mo? To̲'mi ma ga nu ge ha di pe̲ts'i 'ra njabu̲. Nabu kwa ya tisa. Hontho di pe̲ts'i ya the̲ni. Creo ya coca, bueno ya. Ar color hingi na nzatho, pero puede pintar. ¿Gi kät'i? Hä, ya di engä. Ge di umbu ke 'rato ma denthebe. ¿'Rato ma denthebe? Na moi tho. Getho nu ar t'e̲ni ne ar njät'i. ¿Gi jut'i ko ar bojä wa he̲'mi bojä? Ko ar he̲'mi bojä. Xu ar ndo da jut'i ko ar he̲'mi wa da titin ai tho. ¿Cómo? Andi ka titan ai tho. To̲'mi ke din ta kada chala, pero ga yo kan jabu̲ ga fa hini. Nga pa yo la sin. Gi pungi. Jandi enga hingi gi titi nuna t'e̲ni.